Snăn mông anei kâo bni kơ bi păng met wa, ayŏng adei ƀuôn sang, bi ih mâo kăp ƀuh, kơ dua ayŏng adei kơ mei čiăng tui yua, dua tơña kơ prăng ngă, nao tlei kơ găl, hăng tlei phiăn mnuih. Yua anăn tlei găl, kơ găl, tlei phiăn mnuih, bi yua tơ pơthai anei ôh. Ta tui tuah, tui tơña. Wăt ta tơ lăn čar Việt Nam, đa tơ sơrư̆, đa lu mnuih tơ đa 17 thŭn, đa 18 thŭn yơh, tơ Y Nguyen anăn. Mei anei wa 17 thŭn, Y Kur, thŭn khĭt anăn. Wăt kơ pô mnăn 13 thŭn. Yua anăn tlei anei đa ƀuh ayŏng adei đa lĕ, lu mta tơ thâo kơ tlei ruă ruê, thâo krăn kơ arăng krŭ đa, arăng krŭ. Yua mơ̆ng pă phŭn kha, tơbiă dê tlei ƀing Yuăn ñu krŭ đa anei. Mrô sa, hăng tlei đăo. Mrô dua, hăng tlei lăn ala tơ bi bŏng. Yua anăn yơh, kâo čiăng tơña ih, pưp anei leh tăm brei tăm tih tah mă ƀuh leh, lăm mơ̆ng lơ 18. Arăng nao kơ anih Washington DC. Anăn dah rup pih băng met wa ayŏng adei nao mơ̆ng đa tơ sang tơ pă Việt Nam dih. Leh mơ̆ng anăn ñu mâo rup, kơ Y Pum Bya, leh dơ̆ng A Đao, leh dơ̆ng Ma Yem, leh dơ̆ng Ma Mok, lu lu mnuih anăn lăm. Lu lin, lu. Mâo rup ai. Anăn Yuăn tian nói có sách mách có chứng kah. Măng thai yơh arăng čăp ñu arăng thâo mĭn Yuăn rơ̆k ngă sa. Arăng kơ sa. Yua anăn, kâo čiăng tơña ih biă. Pơ si ngă tơ ih ƀuh mơ̆ng anei pnăp. Tơm ñu dôk mă krư̆ arăng anei hiư̆m pă ñu mâo tlei phưi mơh, ƀiădah hiư̆m pă tơ ih ƀuh. Tlei dŏ, lăn anei. Dŏ anăn snei wa ñu, ih kâo drei ksiêm drei thâo yơh. Drei ƀuh yơh. Yua ya ngă, drei ksiêm, drei ƀuh drei thâo, msĕ si ih lač anei yơh. Jing, Yuăn lač chung chung. Chung chung si ngă kơ tơ chung chung. Yuăn lač nói có sách mách có chứng thế này. Ƀuh sa kơ kĭt. Snăn ih lač. Hŏng kơ ƀơ̆ng, ih pia hŏng bah Jarai lač. Si čiăng blŭ, si čiăng pia. Leh anăn ñu luč yơh. Bi hlăm cơ quan luật pháp. Kể cả kơ knŭk kna Yuăn klin. Mâo dah kơ ƀŭt čar gŭm luật tơ ñu pia dŏ ƀŭt čar gŭm lah ñu ktang hĭn. Ya dŏ ih lač. Kơ pô ih hưn. Ñu phải mâo bằng chứng cơ sở pháp lý rõ ràng. Dŏ ih hưn mă hŏng klei lĕ. Ih ƀuh yơh? Snăn kơ jih dŏ bruă ngă anăn, drei ƀuh si ngă. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo anei. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001. Drei ƀuh, dơ̆ng mơ̆ng anei điển hình. Si ngă, klei rŭng kyua, klei êngiê, klei đăo. Kyua kơ klei lăn ala yơh drei Yuăn plah mă. Kyua ñu pia kỷ luật nhân quyền, drei hiu ƀuôn anei ƀuôn dih ñu mâo brei klei êngiê brei ngă hră. Ơ yơh, ñu mâo tlâo nguyên nhân. Ƀiădah ñu dôk tŭng kéo dài mãi truh thời gian anei si ngă. Jing sa thŭn ñu lĕ kŏ. Kyua klei êngiê klei đăo. Ih ƀuh yơh. Hlăm tŭk 18, ƀŭt čar gŭm lač leh, leh Yuăn klin Việt Nam, knŭk kna Việt Nam, ñu tuôm kơ tưh điêng kĭ leh kơ hră. Êngiê klei đăo. Ya klei čiăng đăo, mâo mâo ti khăm khao. Ơ yơh. Sa čô mnuih, mâo dah sa boh lăn čar. Mâo dah ta rŏng lăn, mâo mâo khăm khao. Điều 18. Kể cả Yuăn klin ñu tŭ. Vào năm 1982 ñu ký. Dŏ tŭk 18 điều 18 ñu anăn. Ƀiădah si ƀuh nah koi. Ñu lač klei êngiê, ƀiădah si ngă, hlăm anăn či Y Pum Bya drei ƀuh. Lŏ nao dơ̆ng, lŏ krư̆ dơ̆ng, dơ̆ng năm 2018 ñu mă, thực tế krư̆ lĕ, ñu mâo án lĕ, năm 2019, 14 thŭn, krư̆ ti Gia Lai arei, ƀuh yơh. Jih klei si ngă, anăn jing drei ƀuh dŏ Yuăn lač chấm điểm mỉa mai, ñu luar hŏng ƀŭt čar gŭm, ƀuh yơh. Kơ jih klei luar anăn, snăn ñu mâo bằng chứng. Ơ yơh, msĕ lĕ kơ anei, 18 thŭn, mă hăn hă? Mă hăn, Y Nguyen. Y Nguyen Van Nul, yơh. Ƀiădah, ñu tŭ mâo mă, rup ñu nao tơ Washington. Ñu tŭ mâo yơh. Mơ̆ mă knŏng bah kơ yơh, 18 thŭn jăn ñu yơh, ƀơ̆ng pur gŏ yơh. Yơh mă, êdei lĕ ƀơ̆ng pur gŏ đuč, mâo pô thâo. Anei chính thức anei ñu pia bàn tay kơ pô, kơ Y Pum Bya anei, dưi nao truh ti Washington anei. Kâo cung cấp, kâo lač kơ Y Sên, kâo hưn. Bi kâo hưn anăn lĕ, leh kâo jing hŏng UN. Êlâo kơ kâo hưn, leh anăn arăng hưn hŏng kâo, arăng mra ba vấn đề anei. Trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ƀuh yơh. Snăn kâo blŭ, ti hruê anăn kâo blŭ leh, ih lăng đài wa đêm lăng đêm. Kơ jih klei ngă anăn. Snăn kâo dôk bi mĭn Yuăn klin Việt Nam. Yua ya ngă, Yuăn lač nói có sách mách có chứng. Y Pum chỉ là ñu pia thờ phượng Chúa, ñu sa čô khua sang yang, msĕ si Yuăn lač anăn mục sư, thầy truyền đạo, khua sang yang. Jih klei anăn, si ngă, drei ƀuh. Ih kâo. Dưi mơ̆ hĕ ñu phớt lờ luật Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Y Pum Bya, leh anăn Y Aziz, ôi, lu mnuih Canada. Kâo đăo ñu mâo dưi gao asăp Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ôh. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc mil čhil mơ̆ng ñu yơh. Tơdah ñu lač ih ba wĭt, ih ba wĭt yơh, djŏ mơ̆ ƀai. Tơdah ih mâo ba wĭt ung đuĭ anăn, ih srăng mâo boh ñu pia, mâo klei kđi sô yô bai klei boh. Yuăn klin hŏng kbŭt čar gŭm prŏng hĭn. Hlei ih lŏ mơ̆. Ƀuh yơh. Ih lač ñu mâo mơ̆. Ñu lač ih mâo mơ̆. Mâo lŏ mâo pui gao ôh, snăn kơ jih klei čhat ƀai, kơ jih klei krư̆ đăl ñu anăn, anei gĭr tal dua. Leh bằng chứng rõ ràng, ñu mâo hră. Đăm tă nao lač kơ Y-Pŭm, tơdah ih lŏ đăo, krư̆ ih mơ̆ng rai wa, mâo dah sui thŭn hĭn ñu lač. Djŏ ih dih, anăn hră anăn jing nao kơ kbŭt čar gŭm leh, kâo brei leh. Jih hlăm klei anăn, si ngă, nao tuč. Kâo dôk mĭn ai. Tui si kâo ƀuh, tui si kâo thâo, jing bằng chứng cơ sở pháp lý rõ ràng hŏng kbŭt čar gŭm. Ñu amâo dưi kăng Y-Pŭm ôh. Y-Pŭm, êlâo leh anăn êdei biă tač. Y-Pŭm, êlâo leh anăn êdei ñu srăng quốc tế can thiệp. Ñu ba đuĕ Y-Pŭm ti kăn. Jing yua ngă, anei jing tal dua. Nao krư̆ sang war, tal sa leh thŭn dua êbâo sa păn. Sa păn thŭn, ƀăng ñai thŭn 2001, sa păn thŭn. Anei jing tal dua. Nao snăn, hrăm mâo ih thâo. Nao, jih kơ klei anăn. Snăn drei ƀuh. Bi êlâo đa 15 thŭn, đa 16 thŭn, sĕ leh dŏ mă hăn, 18 thŭn ñu ngĭn dul. Ăt dôk dŭm anăn. Yua yang ngă, arăng mâo thâo. Dah thâo kơ đuĕ jing. Arăng mâo thâo, sĕ kơ leh kơ nuê anăn. Ƀơ kơ pur gŏ đuĕ, thâo, ñu lač. Yang mâo thâo leh ñu đăng đuĕ, djiê đuĕ, mâo đăng kơ ñu nao. Mâo mâo, djŏ sĕ snei ôh. Bi anei, ih hưn ti anei, ñu nao ti NGO châu Âu, ñu nao trô kơ Nhà Trắng, leh anăn ti UN ti Thái Lan anei mâo jih tlâo bĭt nôk, ñu báo cáo, thông tin anei kâo mă leh. Djŏ mơ̆ ih lač pô anei ra krư̆ dŭm anei, djŏ mơ̆ mông anei mông anei ra tòa djŏ leh. Krip, ñu xác nhận kơ krip, ñu nao leh. Jih kơ klei anăn ih ƀuh yơh. Nao tuč ñu mâo dưi kăm khă, ñu mâo dưi gang Y-Pŭm ôh. Tui si kâo thâo, tơdah ñu kăm khă, tơdah ñu gang, jih jang phŭn dôk sang war, ñu pia luật Magnitsky, ñu srăng nao lĕ kơ Yuăn yơh. Kăm jih dŏ dô, sĕ si Nga tal dua, kâo tuôm lač yơh dŏ anei tlam ruê kâo lač. Ñu jing Nga tal dua. Yuăn klin anei, yua yang ngă, ñu ngă jhat phung đăo. Phung đăo lĕ phung êngiê, phung êngiê, phung doh jăk, phung amâo mâo dŏ klei jhat săm ta, phung đăo. Snăn jih klei anăn. Yuăn klin ñu srăng lĕ kơ anăn. Yua yang ngă klei jhat ƀai. Ih ƀuh yơh, tơdah ñu mâo mơ̆ ôh. Nŏng kăp jih jang ta kăp dlăng. Snăn wa ngă. Ok. Anăn bni êlâo leh bni bi păng mĭt wa hŏng ƀuôn sang bi mâo kăp tlăp dŏ yang dôk kơ mei rŏ wê, dôk tơña hŏng klei geh găl. Yua mơ̆ng pă phŭn kha biă dê. Yua anăn sa klei anăn hŏng yang mâo mŭh ih biă tơña ih biă yang wa. Yua anăn klei anei ñu pă. Y-Pŭm. Ñu mâo anăn dê, mâo rup, ñu mâo rup kơ ñu. Yua leh. Pơ ră ră kơ mei kăp tơ mâo tơ mâo sa čô Y-Vô Mă Kuñ. Yua hơget lĕ, ƀuh mâo rup ôh lĕ, anăn djă anei rup kơ ñu msĕ Y-Pŭm anei. Anăn brei bình luận kơ klei anei. Ƀuh blang klei anei, brei kơ ană ƀuôn sang drei ƀuh blang. Dŏ anăn snei. Y-Pŭm ñu mâo rup. Yua kơ điều khoản, ñu điều ước, tui si kâo thâo hŏ. Ñu kbŭt čar gŭm. Ñu mă dơ̆ng mơ̆ng phŭn, dơ̆ng mơ̆ng msĕ si akŏ. Mnuih arăng krư̆ msĕ si đủ tiêu chuẩn quốc tế ñu pia 10 thŭn bơdlông ñu čiăng. Ñu ba biểu tượng anăn yơh, ñu ba vấn đề anăn yơh trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Bi dŏ pă thŭn msĕ si Y-Vô, mâo dah tlâo thŭn, dua thŭn ñu lui ti gŭ. Biă dah ñu can thiệp êdei dŏ anăn, ñu mă dŏ trŏ anei lŏ. Bi dŏ anăn êlâo êdei, tơdah gơ̆ ñu pia, ñu hjul biă, ñu mâo mâo đến nỗi msĕ si 10 thŭn, 20 thŭn ôh, anăn ñu dưm ti tluôn êjai. Ñu srăng ngă bruă êdei, êdei. Bi phung dŏ 14, 20 thŭn ñu srăng ngă êlâo. Dŏ anăn, yua yang ngă dŏ anăn ñu trŏ ti di. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn drei ƀuh. Drei ƀuh si ngă. Jih klei anăn lĕ ñu pia toàn cầu dia. Dŏ tôn giáo, về tự do tôn giáo Hoa Kỳ, anăn toàn cầu. Biă dah drei ƀuh si ngă, jih jang anăn. Yang mơ̆ dưm ôh ñu pia msĕ si dŏ, drei khăng ƀuh anei, dŏ Bắc Triều Tiên hia. Dưm ti krah. Jing arăng krư̆ lu hĭn leh anăn gơ̆ jing msĕ si djuê ana ayŏng adei Yuăn drei. Si ngă arăng dưm, arăng dưm Y-Pŭm. Anăn drei ƀuh yơh. Jing dŏ vấn đề anăn msĕ si đơ vuk anei čiăng lač jing kơ cao nguyên drei, arăng để ý. 100%, bi phung anăn jing video hă. Anăn drei ƀuh snăn. Hlăm anăn điển hình nhất, nổi bật nhất jing Y-Pŭm, anăn snăn. Snăn kơ jih klei anăn. Drei ƀuh. Tơdah ih krư̆ msĕ si kâo lač dua păn thŭn, mâo dah sa păn thŭn, kjuh thŭn. Ti gŭ leh, ti gŭ khung ñu, ñu čuăn leh. Tơdah ih nao, ih 10 thŭn, 11, 12, 13. Ñu dưm ih ti dlông. Snăn. Bi dah dŏ ñu pătăm mơh, jing Y-Dua biă. Bi dŏ hàng đầu số một, jing Y-Pŭm biă. Anăn msĕ snăn. Snăn wa ñu. Tơdah jih klei anăn, jih klei dŏ kbŭt čar gŭm. Iêu mthưr, Yuăn klin Việt Nam, mâo čiăng mơ̆ ôh, dŏ anăn msĕ si kâo lač, luật Magnitsky, ñu srăng nao sĭt hŏng Yuăn yơh. Jing dŏ ñu, Ủy ban Nhân quyền dŏ Liên Hiệp Quốc, Yuăn srăng dah đuĕ, arăng mlŏ. Ñu pia anăn, mlŏ tŭ jum ñu. Msĕ si ngă, khăt jih, tui si kâo thâo, snăn, snăn wa ñu. Ok. Snăn leh, ta ƀuh pih păng kơ klei anei, ta kăng ƀuh lu, ta kăng ƀuh wê lu hloh dơ̆ng hŏng klei kơ anak ƀuôn sang ta. Tui duah tui tơña, ta tui ih leh mâo, ta 10 thŭn mnăp. Bơ tui ih tui leh mục sư Adaŭ, bơ anăn ta thâo mơh, arăng krư̆ kơ ñu, ăt ñu mâo anăn bơ anih, arăng pơdah, bơ anih, krư̆ mơh ñu. Yua hiư̆m pă leh kơ klei anei leh, bơ arăng bơ tơpul kơ mă bruă ară anei leh, arăng ñu ruah mă anăn, yua sĭt nik ñu ƀing ñu yua anăn. Hăng đau yơh anăn. Yơh leh. Tlei kdơ̆k hăng phung roh, leh dơ̆ng mâo hăng mơar, hăng tlei ƀing roh ngă, ngă sat. Ñu anei. Yua anăn tlei anei kơ mei ruă wê kơ đĭ yơh mei, mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang. Brei ih ƀuh klă leh thâo pơñen. Ră anei, prôk ma, wăt kơ anak ƀuôn sang brei ƀuh mâo dôk pĭt, msĕ hăng đưm đă hlâo. Yua anăn yơh brei ta đa dôk čăt, kĕt ngao, ta kĕt mơh. Mei hŏk ăk, mei dôk mă anih, čar tăp ngư, dôk mă tăp ngư dih, anak ƀuôn sang ta. Leh wăt mei dôk dăp kơ čar arăng dơ̆ng tơkah liang. Leh dơ̆ng mei dôk mâo kơ čang hmăng pih păng klei hdĭp kơ anak ƀuôn sang ta dôk mâo, čang hmăng klei rơngai čang. Yơh leh. Leh dơ̆ng ră anei, rĭm mnĭt mông, rĭm mnĭt leh, kơ anak ƀuôn sang mă đŭng đĭ. Anăn ñu klei đŭng klei ngă sat mă ƀu djơ̆ si čô ta, ta hŏ anei yơh. Yơh leh. Lu, lu, lu mnuih mkăn dơ̆ng. Wăt Yuăn ñu dah ti mâo dơ̆ng ti ñu pô. Wăt kơ mĭt wa ayŏng adei ta, tŭ dah nanao, klei soh sat. Anăn tlei mơ̆ng anei pơnăp, kơ mei kăn pơdŭng đĭ hŏng klei wăt win leh. Tui hŏng ƀing phung roh, arăng kčưm, mă bruă kơ ñu anei leh mơ̆ng anei pơnăp, ñu kiăng mŭt klei yin sek đen sek se. Yơh leh. Mơ̆ng thŭn 2010, thŭn 2020 anei leh, tơdah ñu mŭt thực hiện kơ bộ luật anei. Luật mạng ích kỷ anei. Yơh leh. Jing leh anăn wăt năng nŏ ñu yơh hăng hŏ ñu. Hăng hŏ. Tăm dih ñu arăng lên án leh ñu về tin tệ anăn yơh. Yơh leh. Ñu yơh năng jak tin tệ anăn. Yơh leh. Jing soh klei kăn kơ bĕ. Yua anăn klei ih ƀuh, klei ih dlăng, yua ah, klei truh kơ mnĭt anăp anăn klei kâo pô, kâo ƀuh klei Yuăn kơ mâo. Tui kdơ̆ng klei luật klei bhiăn. Yua dah mơ̆ng luật thế giới anăn klei bhiăn anăn lĕ, pih păng, hăng klei bhiăn, ñu yua kinh tế yơh. Tơdah ñu ƀu thực hiện kơ bộ luật kinh tế anăn lĕ, ñu yua thương mại WTO anăn. Ñu ƀu thực hiện klei anăn lĕ jing prai kơ ñu pô. Đưm đă rah hlâo dah yua phao ktuang. Ră anei amâo yua phao ktuang. Ră anei lĕ đang klei ih prăk ñu, leh dơ̆ng jam tơlơi mnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu mơ̆ng anăn yơh. Ñu đĭ kơ đŏng anăn. Ơi, kơ ƀuh anăn. Dŏ anăn, snei wa ñu. Djŏ leh leh. Drei ƀuh, drei ƀuh mâo ƀuh hŏ. Kâo bi hmô msĕ si ñu pia châu Âu dih, Đông Âu, si ngă kơ Nga. Tơdah ih ƀu hmư̆ ôh. Ƀuh yơh, ih amâo lŏ hmư̆ ôh klei dŏ ñu pia ayŏng khua, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, NATO, si ñu dih. Djăp dŏ dô arăng brei kơ ih, ñu pia hệ thống toàn cầu dŏ SWIFT anăn, trao đổi, ngăn điều mạng, ngăn nọ brei, ih čang prăk kâo hĕ, ngân hàng thế giới, dŭm chục tỷ, dŭm trăm tỷ, ngoại giao truyền thông, kâo brei kơ ih. Dŭm anei ih mă yơh, kâo mnah tài khoản anei, kơ dih ih pŏk mă mă. Ƀuh yơh, ƀiădah brei ih phớt lờ, gak ih đăm ngă Ukraina, ƀiădah ih mgưt ôh, jing dŏ anăn khăt yơh, mlăm mơh. Không những dŏ anăn dŏ mkăn lĕ, leh anăn dŏ hlơr lĕ, leh anăn ba boh phao ktuang ba dŏ bi blah anăn. À, snăn ară anei hĭn dơ̆ng ƀuh si ngă, ñu pia đảo dŏ đảo Rắn anăn. Si ngă tự nhiên Nga nao rút hết kơ anăn. Jing ñu ngă, NATO lač leh. Brei ih mjưh mdei mblah leh brei ih đuĕ. Anôk anei, anôk anei yơh êlan ba brei mdei kơ toàn cầu. Tơdah ih mgưt ôh, mei srăng ngă bruă hŏng ih. Ih ƀuh yơh, ñu rŭt anei. Ñu rŭt anei dua tlâo hruê anei. Snăn ƀuh dlăng si ngă anei. Lă lu. Snăn mơh, tơdah Yuăn klin, amâo mâo mjưh mdei klei ngă jhat ƀai kơ drei. Ñu srăng nao kơ klei msĕ si kbŭt čar gŭm ñu pia áp đặt kơ ñu. Trŏ yơh, tui si kâo ƀuh sek kâo leh. Dŏ luật Magnitsky, khăt jih djăp dŏ dô brei. Snăn ñu. Snăn kơ jih klei anăn. Anăn, bi kâo lŏ, msĕ si dŏ êlĕč, dŏ Adaŭ anăn. Si drei ƀuh. Knŭk kna Yuăn klin kăm ghă, ngă jhat ƀai, anăn yơh. Djăp anôk gơ̆ nao, djăp anôk gơ̆ dôk, mâo dưi ôh. Mă krư̆, mă đăl čang čiê. Snăn gơ̆ nao bi êdah biêl. Truh sampai tăn, tăn bi đĭ leh. Ƀiădah si ngă anăn tui jing số ghế Adaŭ. Ghế trống, anăn Adaŭ rơbin tăn anăn Yuăn ngă. Arăng dah kơ kbŭt čar gŭm. Yuăn lač knŭk kna klin lač brei klei ih hĕ klei đăo. Ƀiădah, bi ih lač ih brei bi mnuih anei arăng iêu nao bi kƀĭn kbŭt čar gŭm hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo toàn cầu ở Hoa Kỳ. Si ngă ƀuh. Snăn jing klei soh Yuăn klin Việt Nam. Ñu pia, ƀrư̆ mnĭt, ƀrư̆ mmông, prŏng, jai, ƀai, hĭn, đĭ ñu, đĭ sô yô ƀai klei soh Yuăn klin Việt Nam. Anăn msĕ snăn drei ƀuh, arăng phơi bày trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Snăn yơh. Anăn, kơ jih klei anăn, snăn, drei ƀuh, Yuăn klin Việt Nam, kâo dôk mĭn tơdah ñu ƀu mjưh mdei klei ngă jhat ƀai ñu kơ drei, ñu srăng mâo prŏng kđi. Snăn, ƀiădah, jih klei anăn, drei kăp dlăng kơ lă drei. Msĕ snăn mơh, mâo ta si ngă ñu diễn biến, drei srăng thâo êdei dŏ anăn. Anăn jing anei, jing hmei đoán, tui si kâo đoán, snăn yơh. Knap anei. Anăn bơni bi băng mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang, bi ih mâo krăp ƀuh tui ayŏng adei kơ hmei luă wê, mông anei hlâo bi mông leh. Yua anăn mâo mnĭt mông kơ hmei luă wê lu lu dơ̆ng hăng klei bi krăp mnĭt mông krăp hiăl tlĕ kơ kna ƀuôn sang ta ƀuh. Hăng klei hdĭp kna čar kma ta mâo tlei čang hmăng. Năm tu ai ŭk tlei čang hmăng. Yua dah rnuk thế kỷ anăn rnuk thŭn 2022 leh. Yua anăn yơh anei ta lĕ kơ bruă lăn čar, hŏng bruă klei kih kal klei bhiăn mnuih, ñu kuai tŭk kơ dŏng mă hă jing. Yua anăn lĕ anei ta mâo tlei čang hmăng prŏng, pih păng bruă jing ai ñu, anei rnuk ta tlâo leh. Ta pdơ̆ng bruă anei mơ̆ng ơi leh yă, mĭt wa, ta đưm đă răng hlâo anei truh ta anei. Anăn dah ta ƀu ngă ôh, ta ƀu pdah ôh, ta ƀu pdơ̆ng ôh. Mông anei jing ta năp ta pô. Anăn ară anei ayŏng adei hur har, mei hŏk mơak mĭt wa hlâo jih. Anei ta ƀuh anei ta ƀuh klei.